साढ़े कन्नै बैठे दे न फॉर्मर मैंबर ऑफ पार्लियामेंट राज्यसभा श्री शमशेर सिंह मन्हास होर। सब तो पैह्लें में इक बेसिक इंट्रोडक्शन इंदी देना चाह्न्नां तुसें। ईमानदारी ते कमिटमेंट ताईं इʼनें जानेआ जंदा ऐ। इʼनें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पोजीशनां बी होल्ड कीतियां। फॉर एग्जांपल, बीजेपी दे स्टेट प्रेजिडेंट रेह् दे न, लेकिन ओह्दे बाद बी इंʼदे, अगर तुसें लाइफ दी दिक्खो, इʼनेंगी दिक्खो, इंʼदा व्यवहार दिक्खो, बहुत ही ज़्यादा डाउन टू अर्थ, बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऐ। जद बी एह् कोई बी कार्य करने गी सोचदे न, ओह्दा मेन जेह्ड़ा मूल ऐ, ओह् लोक ही होंदे न। एह्दी एग्जाम्पल ऐ, पलौड़े च बनेआ खलका पुल। बड़ी देर तो लोकें गी दिक्कतां हियां, बड़ी प्रॉब्लम हियां, बड़ी डेलीगेशनें बड़ी जगह प्रॉब्लमां रेज कीतियां, लेकिन इक पलौड़े दे मूल निवासी होने दे कन्नै कन्नै इʼनें उस प्रॉब्लम दी समझेआ ते उसी रेक्टिफाई कीता। अज्ज अस जानने आं इंदी जुबानी, अज्ज इंदे कोल आए दे आं ते जानने आं कि केह् चला दा समाज च, इंदी जीवनी दे केह् एक्सपीरियंसेस न ते ओह्दे कन्नै असें केह् मदद मिल सकदी ऐ। नमस्कार सर। सर, पैह्ला तो मैं एह् जानना चाह्न्नां कि जिʼयां कि तुस 1960 च पैदा होए, पलौड़े च गै तुस पैदा होए, ते 1960 तो लेइयै 2023 तक जम्मू च तुसेंगी केह् बदलाव लगदा ऐ? देखो, समें दे अनुसार बदलाव ते होंदे न, एह् ते निश्चत ऐ। जिʼयां जिʼयां समें आग, समें बदलदा जाग, समें च डेवलपमेंट बी होंदी जाग, विकास बी होंदा जाग, कुछ नमीं नमीं चीज़ां बी आंदियां जाङन। ठीक। एह् ते प्रक्रिया जेह्ड़ा, यानी कि ओह्दा इक नियम ऐ, जे नेचर ऐ, ओह्दा अपना नियम ऐ। सारे नियम दे कन्नै सारी चीज़ां बदलाव थोह्ड़ा बहुत होंदा ही ऐ। और जिस प्रकार युग न, हर युग ने अपना परिवर्तन कीता ही ऐ, चाहे सतयुग रेहा, चाहे द्वापर रेहा, चाहे कलयुग हून, यानी कि चले करदा। और अच्छे अच्छे, यानी कि जिस प्रकार नियम के अनुसार बदलने होंदा, इस्सै प्रकार 60 च, यानी कि अज्ज दिक्खेआ, जो चीज दिखदे हे, अज्ज, यानी कि ओह् चीजां नेईं ऐ। अपने समाज च नहीं, अपने पब्लिकली अगर दिक्खेआ जा, पूरा, यानी कि ऐसे ऐसे चीजां न जेह्ड़ियां सारे बदलाव च। अज्ज कोला अगर 15 साल पैह्लें दिक्खेआ जाए ते आईटी दा युग गै नेहा। बिल्कुल। बिल्कुल गै नेहा। टेक्नोलॉजी नहीं ही, आधुनिकता कुछ नहीं ही। लोग, यानी कि, बड़ा मुश्किल हा। अगर फोन, ओह्दे कोला पैह्लें बी दिक्खेआ ते टेलीग्राम्स बगैरा चलदियां हियां, यानी कि चिट्ठियां चलदियां हियां। ओह् आस्ता आस्ता जिʼयां जिʼयां परिवर्तन आंदा गेआ, जी। लोकें डेवलपमेंट कीती, विकास कीता, फिर ओह्दे बाद च रिसर्च कीती, नमें नमें चीजां, यानी कि जिʼयां सतयुग च आखेआ जंदा कि पुष्प विमान चलेआ, फलानी चीज चली। अज्ज ओह् सानूं लग्गेगा, उसलै मनदे नेईं हे, शायद सोचदे कि काल्पनिक। लेकिन अज्ज अस की मन्नने आं कि रिसर्च करने दे बाद च हर इक चीज होंदी ऐ। बिल्कुल। जिस प्रकार, यानी कि, अगर आखेआ जा, सर्जन सारे कोला बड्डा कोई होएआ, यानी कि डाक्टरें दे आखने बड्डे बड्डे सर्जिकल। जी जी। अज्ज बी उत्थों उस लेवल ते नहीं चली, जिस प्रकार चरक दा नांऽ सुने दा होना। जी। इक अपना, यानी कि, सिर दा बाल और सिरा वर्टिकल ने, यानी कि उसी चीरना, ओह्दे दो टुकड़े करने, साइड दा कट्टी सकदे न, बिल्कुल। उसी बिल्कुल बराबर तरह दा करना, इस प्रकार दा युग, यानी कि। और अज्ज ओह् चीजां साढ़े सामने आए करदियां, रिसर्च करे करदे साढ़े वैज्ञानिक जेह्ड़े न, बड़ी दूर तक जा करदे न। इस करी नियम दे अनुसार जेह्ड़ा बदलना, बदलाव ते होना चाहिदा और होना बी अच्छी गल्ल ऐ। हर इक चीज, पैह्लें पढ़ाई नेईं होंदी, लोक पढ़दे बड़ा घट्ट हे, अज्ज पढ़ा करदे न, अग्गें बधा करदे न। जी। और अपनी, यानी कि, शिक्षा जेह्ड़ी ऐ, उच्च स्तर पर लेई जा दे न। और अच्छा, इस प्रकार दा चले, में आशा करां कि अगर देश, यानी कि, जिस प्रकार बधै करदा, ओह् सारी चीजें च, आधुनिकता च, और बढ़ग ते कम से कम सानूं बेनिफिट मिलग। बिल्कुल।